ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާސް. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. ދުވާފަރު ޕްރައިމަރީ ސްކޫލްގެ ޓެލެކްލާހަށް ހުރިހާ ކުދިންނަށް މަރްޙަބާ. މި ހަފްތާ ގްރޭޑް ހަތަރެއްގެ ދިވެހި ފިލާވަޅާއެކު މި ބައްދަލުކޮށްލީ އަޅުގަނޑު ހާޖަރާ އިސްމާޢީލް. ހުރިހާ ކުދިންގެ ހާލު ކިހިނެއްތަ؟ މިސް އުއްމީދު ކުރަނީ ހުރިހާ ކުދިންގެ ހާލުވެސް ރަނގަޅުވާނެ ކަމަށް. ހުރިހާ ކުދިން ހިނގާ އަވަހަށް ފިލާފަތި ކިޔާލަން. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. މިސް މި ހަފްތާ ތިކުދިންނަށް ނަގާދޭން މިއުޅެނީ ލިޔުމުގަ ބޭނުންކުރާ ނިސާނެއް. އަހަރެމެން ލިޔުމުގަ ވަރަށް ގިނަ ނިސާންތައް ބޭނުންކުރޭ ދޯ؟ އެގޮތުން ވަރަށް މުހިއްމު ނިސާނެއް މިއުޅެނީ ތިކުދިންނަށް މިއަދު ނަގާލަދޭންވެގެން. އެއީ ކޮމާ ކޯޅި. މިއަދުގެ ސުރުޚީއަކީ ކޮމާ ކޯޅި. އަހަރެމެން މިއަދު ދަސްކުރާނީ ކޮމާ ކޯޅިއަކީ ކޮބާ ކަމާ، ކޮމާ ކޯޅި ބޭނުންކުރެވޭ ހާލަތްތަކާ، އަދި ކޮމާ ކޯޅި ބޭނުންކުރާނެ ގޮތް. އެގޮތުން އަހަރެމެން މިއަދު ކާމިޔާބުވާނީ ކޮމާ ކޯޅިއަކީ ކޮބާ ކަމާ، ކޮމާ ކޯޅި ބޭނުންކުރެވޭ ހާލަތްތަކާ، އަދި ބޭނުންކުރާނެ ގޮތް އެނގުމުން. ދެން ހިނގާ ބަލާލަމާ، ކޮމާ ކޯޅި އިންނަނީ ކިހިނެއްކަން. ކޮބާ ކޮން ކުދިންނަކަށް އެނގެނީ ކޮމާ ކޯޅި އިންނަނީ ކިހިނެއްކަން؟ ހިނގާ ބަލާލަމާ ދޯ. ކޮބާ ތިކުދިން މިހާރު އެބަ ފެނޭ ދޯ؟ އެކަކާ ދެއަކާ. އެކެއްގަތަ އިނީ ކޮމާ ކޯޅި؟ ނޫނީ ދޭއްގަތަ އިނީ؟ ކޮން ކުދިންނަކަށް އެނގެނީ؟ ހިނގާ ބަލާލަމާ އެކެއްގަ އިނީ ކޯއްޗެއްތޯ ދޯ؟ ކޮބާ އެކެއްގަ މިއިނީ ކޯއްޗެއް؟ ކޮމާ. ދެން ހިނގާ ދޭއްގަ މިއިނީ ކޯއްޗެއްތޯ ބަލާލަމާ ދޯ؟ ދޭއްގަ މިއިނީ ކޮމާ ކޯޅި. ކޮބާ މިހާރު ކުދިންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް އޮޅިގެން ހިނގައްޖެ ދޯ؟ ކޮމާޔާ ކޮމާ ކޯޅިޔާ. ކޮމާޔާ ކޮމާ ކޯޅިއަކީ މީ ތަފާތު ދޭއްޗެއް ދޯ؟ ކޮމާޔަކީ ވެސް ކޮމާ ކޯޅިއަކީ ވެސް އަހަރެމެން ލިޔުމުގަ ބޭނުންކުރާ ނިސާންތަކެއް. ކޮބާ މިހާރު ތިކުދިން އެނގިއްޖެ ދޯ ކޮމާ އިންނަ ގޮތާ، ކޮމާ ކޯޅި އިންނަ ގޮތާ؟ މިހާރު ކޮން ކުދިން އެނގެނީ ކޮމާ ކޯޅި އިންނަ ގޮތް ކުރަހާލަން؟ ކޮބާ މިއަދު މިސް ނަގާދޭން މިއުޅޭ ފިލާވަޅަކީ ކޮމާ ކޯޅި ދޯ؟ މިއަދު ފިލާވަޅު އޮޅުން ފިލައިދިނުމުގެ ކުރިން ތިކުދިންނަށް އިތުރު މައުލޫމާތެއް ގޮތުގަ މިސް ތިކުދިންނަށް ބުނެލަދޭނަން ކޮމާޔަކީ ކޮބާކަން. ހިނގާ ބަލާލަމާ ދޯ؟ ކޮމާ މި ނިސާން ބޭނުންކުރަނީ ޖުމްލައެއްގެ ތެރޭގަ ކުޑަކޮށް މަޑުކޮށްލަން ޖެހޭ ތަންތަން ފާހަގަ ކުރުމުގެ ގޮތުންނޭ. ލިޔެފައިވާ އެއްޗެއް ކިޔަމުންދާއިރު، ކޮމާ ޖަހައިފައިވާ ތަންތަނަށް ހިސާބަކަށް މަޑުކޮށްލަން އަހަރެމެން މި ޖެހެނީ. އަހަރެމެން ވާހަކައެއް ނުވަތަ ލިޔުމެއް ކިޔަމުންދާއިރު، ކޮމާ މި ނިސާން ފެނިއްޖެ ކަމުގައި ވަނީ ނަމަ އަހަރެމެން ކިހިނެއް ހަދާލަން ޖެހެނީ؟ ކުޑަކޮށް މަޑުކޮށްލުމަށްފަހު އަހަރެމެން ލިޔުން ކިޔާނީ ދޯ؟ ކޮބާ ހިނގާ މިސާލަކަށް ބަލާލަމާ. އޭނާ ދިމާވެއްޖެ ނަމަ، ހަވީރު އަންނަން ބުނާށޭ. ކޮބާ ކޮންތަނެއްގަ މީނީ ކޮމާ؟ ދިމާވެއްޖެ ނަމަ ކައިރީގަ ދޯ؟ އެހެންވީމަ އަހަރެމެން ކޮންތާކަށް މިޖެހެނީ މަޑުކޮށްލަން؟ ހާދަ މޮޅޭ. އޭނާ ދިމާވެއްޖެ ނަމަ ކުޑަކޮށް މަޑުކޮށްލުމަށްފަހު ދެން އަހަރެމެން ކުރިއަށް ގެންދާނެ. ހަވީރު އަންނަން ބުނާށޭ. ކޮބާ ހުރިހާ ކުދިން އެއްފަހަރަށް ކިޔާލަބަ. އޭނާ ދިމާވެއްޖެ ނަމަ، ހަވީރު އަންނަން ބުނާށޭ. ކޮބާ ހިނގާ ދެވަނަ މިސާލަށް ބަލާލަމާ. ސަމީމް، އަހަރެންގެ މި ނަސޭހަތް ގަބޫލުކުރާނެ ކަމަށް ހީކުރަން. ކޮބާ ކޮންތަނެއްގަތަ މީނީ ކޮމާ؟ ސަމީމް ކައިރީގަ މީނީ ކޮމާ ދޯ؟ އެހެންވީމަ ކޮންތާކަށް މިޖެހެނީ ކުޑަކުޑަކޮށް މަޑުކޮށްލަން؟ އަހަރެމެން ކިޔަމުންދާއިރު ސަމީމް ކިޔުމަށްފަހު އެބަޖެހޭ ކުޑަކޮށް މަޑުކޮށްލަން. ސަމީމް، އަހަރެންގެ މި ނަސޭހަތް ގަބޫލުކުރާނެ ކަމަށް ހީކުރަން. ކޮބާ މިހާރު ހުރިހާ ކުދިން އެނގިއްޖެތަ؟ ކޮމާއެއް ތިކުދިންނަށް ފެނިއްޖެ ކަމުގަ ވަނީ ނަމަ ތިކުދިން ކިޔާނެ ގޮތް. ކިހިނެއް އަހަރެމެން ކިޔާނީ؟ ކުޑަކުޑަކޮށް މަޑުކޮށްލުމަށްފަހު ދޯ؟ މިހާރު މިސް މިއުޅެނީ ތިކުދިންނަށް މިއަދުގެ ފިލާވަޅު އޮޅުން ފިލުވަދޭން. އެގޮތުން މިސް މިއުޅެނީ ތިކުދިންނަށް ބުނެލަދޭންވެގެން ކޮމާ ކޯޅިއަކީ ކޮބާކަން. ކޮމާ ކޯޅި އަހަރެމެން އާއްމު ގޮތެއްގައި މި ބޭނުންކުރަނީ މީހަކު ދެއްކި ވާހަކައެއް ނުވަތަ ލިޔުނު އެއްޗެއް އެ ވާހަކަ ދެއްކި މީހާ ނުވަތަ ލިޔުނު މީހާގެ އަމިއްލަ އިބާރާތުން ލިޔާނަމަ އަހަރެމެން މި ލިޔަނީ އެ ލިޔުންކޮޅެއް ކޮމާ ކޯޅި ތެރޭގަ. އަހަރެމެން ލިޔުމެއް ލިޔާއިރު ނުވަތަ ވާހަކައެއް ލިޔާއިރު މީހަކު ބުނި ވާހަކައެއް ނުވަތަ މީހަކު ބުނާ އެއްޗެއް ލިޔާއިރު އެ ބުނި އެއްޗެއް އަހަރެމެން މި ލިޔަނީ ކޮމާ ކޯޅި ތެރޭގަ. މިހާރު ތިކުދިން އިނގޭނެއްނު ކޮމާ ކޯޅި މި އިންނަނީ ކިހިނެއްކަން ދޯ؟ ހިނގާ މިސާލަކަށް ބަލާލަމާ. ނާޒިރުގެ ވާހަކަފުޅުގަ ކޮމާކޯޅި މިއަހަރަކީ މަދަރުސާގެ ތާރީހުގަ ކުލަގަދަ އަހަރެކޭ ކޮމާކޯޅި. ކޮބާ ކޮމާކޯޅި ތެރޭގަ މިއޮތީ ކޮން ވާހަކައެއް؟ ނާޒިރު ވާހަކަ ދައްކަމުން ބުނި ވާހަކައެއް މިއޮތީ ކޮމާކޯޅި ތެރެއަށް ލާފަ ދޯ؟ އެއީ މީހަކު ބުނި އެއްޗެއްވީމަ މިއޮތީ ކޮމާކޯޅި ތެރެއަށް ލާފަ. ހިނގާ ދެން ދެވަނަ މިސާލަށް ބަލާލަމާ. ދިވެހި ސާއިރެއްގެ ޅެމެއްގަ ލިޔުއްވާފައިވޭ ކޮމާކޯޅި އަދަބުވެރިކަން ނެތުނު މީހާ ދެދުނިޔެއިން ގެއްލި ނިމިދާނެ ކޮމާކޯޅި. ކޮބާ މީގަވެސް މިއޮތީ ސާއިރަށް ޅެމުގަ ލިޔެފަ އިން ވާހަކައެއް ކޮމާކޯޅިއެއް ތެރެއަށް ލާފަ. މިއޮތީ. ކިހިނެއްވީ މިއޮތީ ކޮމާކޯޅިއެއް ތެރެއަށް ލާފަ؟ އެއީ މީހަކު ބުނި އެއްޗަކަށް ވާތީ ދޯ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. މިހާރު މިއުޅެނީ ތިކުދިންނަށް ވާހަކައެއް ކިޔާލަދޭންވެގެން. އެހެންކަމުން ހުރިހާ ކުދިން ސޮފްހާ ނަންބަރު 20 ހުޅުވާލަންވީ. ރީތިފުށި ތިނެއްގެ ބާ މިހާރު މިއުޅެނީ މިސް ތިކުދިންނަށް ކިޔާލަދޭންވެގެން. މިސް އޮންނާނީ ކުރީ ހަފްތާ ރީތިފުށި އެކެއް އަދި ދޭއްގެ ބާ ނަގާލަދެވިފައެއް ނޫން ދޯ؟ މިސް ވާހަކަ ކިޔަމުންދާ ވަރަކަށް ތިކުދިން ދާނީ ފޮތަށް ބަލަމުން ކަނުލާ އަޑުއަހަމުން. އަދި ވާހަކަ ކިޔަމުންދާއިރު ކޮމާކޯޅި ބޭނުންކޮށްފަ ހުރި ތަންތަން ތިކުދިން ދާނީ ދަށުރޮނގު ދަމަމުން ނުވަތަ ފާހަގަ ކުރަމުން. ކޮބާ ހުރިހާ ކުދިން ތައްޔާރުތަ ވާހަކަ އަޑުއަހާލަން؟ ތައްޔާރު ދޯ؟ ރީތިފުށި ތިނެއް. ވާހަކަ ކިޔައިދީ ނިމުނުއިރު ހަސީން ވަނީ ފެންކަޅިވެފައޭ. އެއީ ކޮންމެ މީހަކަށްވެސް އަންނާނެ ދުވަހެއްނު. ޒިޔާންގެ މާމަވެސް މިދާކަށް ދުވަހު ނިޔާވީ. ވަރަށް ހެޔޮވާނެ. އެކަމަކު ކީއް ކުރާނީ؟ ބައްޕަ ބުނުއްވީ ކެތްކުރަން ވާނެޔޯ. އަދި އައްލާހަށް ދުޢާ ކުރާށޯ، މާމައަށް ސުވަރުގެ ދެއްވުން އެދި. އެހެންވީމާ ހަސީނުވެސް އެހެން ކަންތައް ކުރެވޭތޯ ބަލާ. ދެން ބައްޕަ ނިޔާވީމާ ގޭގެ ކަންކަން ހަމަޖެއްސުން ވީ ވަރަށް ބޮޑު ކަމަކަށް. ދޮންބެއާ އެހެން އެންމެންގެ ލަފާގެ މަތިން މަންމަ އަހަރެން ގޮވައިގެން ރަށަށް ދުރުވީ. ތިއްތިބެން އެ ހަބަރު ދެއްވީ މަންމަ ސިޓީއަކުން. ވަރަށް ދެރަވެގެން އުޅުނީ. ޒިޔާން އޭނާގެ ރަޙްމަތްތެރިޔާއަށް ހިތްވަރު ދިނޭ. އަތިރިމަތީގެ މިނިވަންކަމާ ހަމަހިމޭން އެ މަންޒަރު ބަލަން ހުންނަ ހަމަ ކޮންމެ މީހަކަށްވެސް އިޙްސާސް ކުރެވޭނީ ރީތިފުށީގެ އެންމެން އުޅޭ އުފާވެރި ގޮތޭ. މިނިވަންކަމާއެކު އުދުހޭ ދޫނިތަކެއް ފަދައިން ކުދިންތައް އެއުޅެނީ އަމާންކަމާ އުފާވެރިކަމުގައި. ދަރިފުޅާ ޒިޔާން، އިރުއޮއްސެން މިހާރު އެއުޅެނީ. ހިނގާ ދަމާ ގެއަށްދާން. ނަމާދަށް ގޮވާނެ. ޒިޔާންގެ ކާފަ އޭނާއަށް ގޮވާލަމުން ބުންޏޭ. ލައްބަ ކާފަ މި ދަނީ. ހަސީނު ދެން ދަނީ އިނގޭ. އިރާދަކުރެއްވިޔާ މާދަމާ ކުލާހުން ދިމާވާނެ. ކުޅެން އުޅުނު ހުރިހާ ކުދިން ކަހަލަ ގޮތަކަށް އެކުދިންގެ މަންމަ ނުވަތަ ބައްޕަ ނުވަތަ ކާފައާއެކު ގެއަށްދާން ހިނގައިގަތޭ. މިއީ ރީތިފުށީގެ ކޮންމެ ދުވަހެއްގެ ވެސް އާދައެއް. އެއީ އަމާން މުޖުތަމަޢުގެ އުފާވެރިކަމެއް. ކޮބާ ހުރިހާ ކުދިން ވާހަކަ ކަނުލާ އަޑުއެހިންތަ؟ ކޮބާ މިސް ތިކުދިންނަށް ބައްދަލުކޮށްލާނަން ކުޑަ އިރުކޮޅެއްގެ ފަހުން. ތިކުދިން ކޮށްދޭންވީ ކަމަކީ ވާހަކަ ތިކުދިން އަމިއްލައަށް އެއްފަހަރު ކިޔާލަންވީ. ކޮބާ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވާހަކަ ކިޔާލެވިއްޖެތަ؟ ދެން ހުރިހާ ކުދިން ކޮށްދޭންވީ ކަމަކީ ސޮފްހާ ނަމްބަރު 21 ހުޅުވާލަންވީ. ތިކުދިންނަށް ފެންނާނެ ތިން ސުވާލެއް. ހިނގާ މި ތިން ސުވާލުގެ ޖަވާބަށް ބަލާލަމާ، ކޮން ކުދިންނަށްތޯ އެނގެނީ؟ ކަނުލާ އަޑުއެހި ކުދިންނަށް ވަރަށް ފަސޭހަވެގެން ދާނެ. ހިނގާ ބަލާލަމާ، ކޮން ކުދިންނެއްތޯ އަޑުއެހީ ދޯ؟ ފުރަތަމަ ސުވާލު، ހަސީން ފެންކަޅިވުމުން ދޭހަކޮށްދެނީ ކޮންކަމެއް ހެއްޔޯ؟ ކޮބާ؟ ހަސީން ފެންކަޅިވުމުން ކޮންކަމެއްތޯ ދޭހަވަނީ އަހަރެމެންނަށް؟ ކޮން ކުއްޖަކަށް އެނގެނީ؟ އަޅެ ވިސްނާލަބަ. ކޮބާ؟ ހަސީން ދެރަވުމުން އަހަރެމެންނަށް އެނގިގެން މިދަނީ، ހަސީން ވަރަށް ދެރަވިކަން އަހަރެމެންނަށް އެނގިގެން އެބަދޭ ދޯ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ހިނގާ ދެވަނަ ސުވާލަށް ބަލާލަމާ. އެންމެންގެ ލަފާގެ މަތިން ހަސީނު ގޮވައިގެން އޭނަ މަންމަ ރަށަށް ބަދަލުވި މައިގަނޑު ސަބަބަކީ ކޮބާ ހެއްޔޭ؟ ވާހަކައިން ވަރަށް ރަނގަޅަށް އެނގިގެން ދިޔަ ދޯ؟ ހަސީން ރަށަށް ބަދަލުވީ ކީއްވެކަން؟ ކޮން ކުއްޖެއްތޯ ބުނެދޭނީ ހަސީން މާލެ ރަށަށް ބަދަލުވީ ކީއްވެގެންކަން؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ބައްޕަ ނިޔާވުމުގެ ސަބަބުން ކިހިނެއްވީ؟ ގޭގެ ކަންކަން ހަމަޖައްސަން އުނދަގޫވީ. މާޝާﷲ، ވަރަށް ރަނގަޅު. ކޮބާ ހިނގާ އެންމެ ފަހު ސުވާލަށް ބަލާލަން. ކޮން ކުއްޖަކަށްތޯ ޖަވާބު ދެވޭނީ؟ ފަހު ސުވާލަކަށް މީނީ، އަތިރިމަތީގެ މިނިވަންކަމާ ހަމަހިމޭންކަމުން އިހުސާސް ކުރެވެނީ ކޮންކަމެއް ހެއްޔޯ؟ އެ ވާހަކައިން އަހަރެމެން އެނގިގެން ދިޔަ ދޯ؟ އަތިރިމަތީގެ އެކި ކުދިންތަކާ، ދޫނިތަކަކާ ވަރަށް ބޮޑަށް ސިފަކޮށްދީފަ އޮތް ދޯ އެ ވާހަކާގަ؟ އެކަންކަމުން އަހަރެމެންނަށް އިހުސާސް ވަނީ ކޮންކަމެއް؟ ރީތިފުށީގެ އެންމެން އުޅޭ އުފާވެރި ގޮތް. ވަރަށް ރަނގަޅު. އަހަރެމެންނަށް އިހުސާސް ވެގެންދޭ އެންމެން އުޅެނީ ވަރަށް އުފާ އެކުވެރިކަމާއެކުކަން ދޯ؟ ވަރަށް އުފަލުންކަން އަހަރެމެންނަށް އިނގިގެން އެބަދޭ. ވަރަށް ރަނގަޅު. މިހާރު ހުރިހާ ކުދިން އޮންނާނީ ދޭހައިގެ ތިން ސުވާލަށް ޖަވާބު ދެވިފައެއްނުން ދޯ؟ ޖަވާބު ނުލެވޭ ކުދިން ވެސް ވާނެ އެ މަސައްކަތް ނިންމާލާފަ އޮންނަން އިނގޭ. ދެން މިސް މިއުޅެނީ ތިކުދިންގެ މިއަދުގެ މަސައްކަތް ހަވާލުކޮށްލަން ވެގެން. ތިކުދިން ކޮށްލަން ޖެހޭ މަސައްކަތަކީ ސޮފްހާ 22ގަ އޮންނަ ހަރަކާތް 7.11 ބޮޑު ފޮތުގަ ހަދާލަން މި ޖެހެނީ. ފިލާވަޅު ކަނުލާ އަޑުއެހި ކުދިން ވަރަށް ފަސޭހަވެގެން ދާނެ މި މަސައްކަތް. ކޮބާ ހިނގާ ބަލާލަން މި މަސައްކަތް ކުރަން މި ޖެހެނީ ކިހިނެއްތޯ؟ މިސް ބުނީމެއްނު ތިކުދިން ކައިރީގަ ވާހަކަ ކިޔަމުން ދާ ވަރަކަށް ކޮމާކޯޅު ބޭނުންކޮށްފަ ހުރި ތަންތަން ދަށުރޮނގު ދަމަހަރޭ ނުވަތަ ފާހަގަ ކުރަހަރޭ. މިކަންތައް ކުރިކޮށްދިންނަ މި މަސައްކަތް ކޮށްލަން ވަރަށް ފަސޭހަވެގެންދާނެ. ތިކުދިން ކޮށްލަންޖެހޭ ކަމަކީ، ރީތިފުށި ތިނެއް މި ވާހަކަ ކިޔުމަށްފަހު، ކޮމާކޯޅު ބޭނުންކޮށްފަ ހުރި ޖުމްލަތައް ތިކުދިން ޖެހޭނީ ބޮޑު ފޮތުގަ ލިޔެލަން. ތިކުދިން މިހާރު އިނގޭނެ ކޮމާކޯޅިއަކީ ކޮބާކަން. ކޮމާކޯޅި ބޭނުންކޮށްފަ ހުރި ޖުމްލަތައް ތިކުދިން މި ޖެހެނީ ބޮޑު ފޮތުގަ ލިޔެލަން. މިސް އުއްމީދު ކުރަނީ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މި މަސައްކަތް ނިންމާލާނެ ކަމަށް. މިސް އުއްމީދު ކުރަނީ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވެސް މި ހަފްތާގެ ފިލާވަޅު އޮޅުން ފިލައިގެން ދިޔަ ކަމަށް. އަންނަ ހަފްތާ ވެސް އާ ފިލާވަޅާއެކު ތިކުދިންނަށް ބައްދަލުވާނެ ކަމުގެ އުއްމީދުގައި ވަކިވެލަން. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. DPS Tele Class.